Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Хальмгин Толһач Бату Хасиков көдлмшин халхар Хальмгин Шаҗн лам гевш Тензин Чойдакла харһв. Харһлтын орлцачнр таңһчд 2025-гч җил давх нарт-делкән һурвдгч форумин тускар күүндцхәв. Эн Әрәсән шар шаҗна номд шүтдг орн-нутгудла хамцу үүлдвр тогтахд өөдән чинртә тәвц болх гиҗ региона һардач темдглв. Һаха сарас авн Шаҗн ламин бичкдүдт кичәл давулдг шар шаҗна школ эклҗ көдлхмн. Шар шаҗна номд дассн деерән бичкдүд тод бичг болн гүүнәр хальмгин тууҗ дасна. Бидн эврә авъясан хадһлҗ, мана үрдүдиг цуг келн улсин тууҗ болн сойл тевчдг дасхнавидн. Иигҗ үйәс үйд келн улсин дунд хәрлцә батрулҗ, олна иргч хамдан тосх эн нөкд болна гиҗ Хасиков темдглв. Хальмг Таңһч цуг орн-нутгудла хамдан гейүрҗәнә. Шаҗна болн келн улсин негдлтсин элчнр Севастополин болн Дагестана әмтнд дөңгән медүлҗ, Элстин тал дунд эврә бүрдсн мемориалын өөр хурв. Мөчн сарин 23-ла Хар теңгсин көвәд төвкнүн амрчасн әмтн ракетин күчнә дәврлт тусв. Дагестанд болхла террористнр дәврв. Сүл зәңгәр Севастопольд 155 күн аюлла харһв, эднәс дөрвн әмнәсн хаһцв, тер тоод хойр бичкдүд орв. Махачкала болн Дербент балһсдар терактин йовудт 20 күн әмнәсн хаһцв, 44 күн шав авв. Эн амр биш цагла хальмг келн улс ни-негән, негдлтән үзүлнә. Эн өршәңгү уга йовдлд иткх йир хату гиҗ таңһчин әмтн келнә. Хальмгин эдл-ахуст урһц хуралһна көдлмш гүргүдән орв. Давҗах җил буудя болн бурц буудян урһц 276 миңһн гектар һазрас хураҗ авхмн. Тер тоод 245 миңһн гектарт намрин буудя хурагдхмн. Ик Буурла болн Целинн районд тәрәһәчнр урһц хуралһна көдлмшиг түрүн эклв. Эн райодт 67 миңһн гектарт намрин буудя хураҗ авхмн. Урһц хуралһна көдлмш яһҗ давҗахин тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Ик Буурла района аграриймуд намрин тәрәнә урһц түрүн эклҗ хадв. Эн җилә урһц урдк җилмүдин үзмҗәс ик болхмн гиҗ района АПК-н ахлач Иван Цеденов келнә. Сән урһц хураҗ авхин төлә җил болһн буудян чинрин бүрткһлн кегднә. Ик Буурла района селәнә эдл-ахуна залтын ахлач Иван Цеденовин келсәр, буудя Ростовур шалһлт кехәр йовулгдв. Ик халун болн хур-чиг уга теңгрин бәәдл тогтсн учрар намрин буудя хойр долан хонг эрт белн болв. Бат гисн «Восход» КФХ-н намрин тәрән урһҗах һазрур өдр болһн буудя хурадг эн цага техник һарна. Тәрә хураҗах көдлмш бүкл өдр көдлнә. Көдлмш болн бәәх таал эднд таасгдна. Теңгрин бәәдл халун бәәсн деер ахр кемд урһцан хураҗ, хагсу өвс хадҗ авх кергтә. Хураҗ авсн урһц һоодан буудя хурадг пунктур йовулгдна. Энд энүг хагсаҗ, йилһҗ, хөөннь хадһлх эс гиҗ эд-бод кех күртл белднә. «Восход» КФХ-н 20 җилмүдин эргцд сән кевәр делгрҗ, таңһчин болн федеральн олн зүсн зурасин орлцач болна. 2020-гч җил тәрәһәчнрин эдл-ахусин халхар өрк-бүлин ферм зурад орҗ, дииләчнрин тоод һарч, селәнә техник хулдҗ авх грант шүүҗ авсмн. Дәкәд болхла, «Восход» КФХ-н района болн таңһчин социальн халхар дөң күләҗәх иргнмүдт нөкд болна. Җин Светлана, Кажанбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Ик Буурла район. «Битва за Кавказ. Факты, события, документы» Иса Сардаловин дегтрлә Амр-Санана нертә дегтрин саңд таньлдулв. Сардалов «Әрәсән хәәврин җисән» ЧР-д цуг Әрәсән олна җисәнд региона әңгин советин ахлач. 3 җилмүдин эргцд Баһ Дөрвдә районд регионмуд дунд үүлддг хәәврин экспедиц 320-гч стрелков дивизин болн 255-гч салу Чечено-Ингушск мөртә цергин дәәллдсн һазрар хәәврин көдлмшән давулҗана. Эн экспедицд Хальмгас, Чечняһас болн Новороссийскас 20 һар күн орлцв. Хәәврин йовудт олҗ авсн хойр цогцин нернь 18–20 наста күүкнә цогц болв. Мөчн сарин 22-ла Пришиб болн Хар гота нуурмуд харһҗах хаалһин өөр обелиск болн мемориальн самбр тәвгдв. Энүнд Алдр Төрскән харсгч дәәнә орлцачнрин 25 нерд бичәтә. Дорҗ Шунгурциков грек-римск бөкәр 60 кил күртәл уга чиңнүрәр Европин первенствд орлцхмн. Таңһчин бөкин академин сурһульч орн-нутгин хамцу командын тоод эн җилин лу сарла үй наста бөкчнрин дунд Омск балһснд давсн грек-римск бөкин Әрәсән первенствин цаһан мөңгн медаль авсн хөөн орсмн. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.